Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit utoqqalinersiallillu aappaqarunik aappamik isertitaat aallaavigalugu pisartagaat ikilisinneqarsinnaasarput. Pilersueqatigiittussaanerulli januaarip aallaqqaataaniit atorunnaarsinnissaa Naalakkersuisut angunialerpaat. Pilersueqatigiittussaanermit eqqugaasunit nuannaajallaataasumik. Qiasunngunaannangajapporluunniit. Tallimanngornermi septembarip 29-anni Qanorooq qulequtarisatsinnut tunngasumik aallarniuteqassaagut, isiginnaarluarisi. Qiasunngunaannangajapporluunniit, taama oqarpoq siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutilik. Utoqqalinersialinnummi siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutilinnut pilersuisussaaqatigiinnerup atorunnaarsinneqarnissaanut Naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartuni siullermeerluni ippassaq oqallisigineqarpoq. Akuerineqassagunilu aappaagumiit atuutilersussaalluni. Ernutannguit annikitsunnguamik tunerusukkaluarlugu tunisinnaanagit aana ajornartorsiut. Aana Hans Peter Christensen, 2015-imili siusinaarluni sulisinnaajunnaarnersiuteqalerpoq. Nulialu suliffeqarluni. Ilaannikkut perlilertarpugut, meeraqarpugut, ernutaqarpugut. Taakku aamma sammerusuttarpagut. Taamaattumik taamanna inissisimaneq annikillisaaffigineqarluni ilaatigut qinuuloortutullu allaat inissisimalerluni nuanniittorujussuusarpoq. Siusinaarluni sulisinnaajunnaarnersiutit qaffasinnerpaat qaammammut akileraarusertinnagit 10.000 koruunit missaanniipput. Akileraarusereerneranilu ilanngaat nalinginnaasoq atorlugu 8.300 koruunit tiguneqartartut Kommuneqarfik Sermersuumiit kisitsisit takutippaat. Aappaqaraannilu tigusartakkat affaat tunniunneqartarput. Tamannalu Hans Peter Christensenimut atuuppoq. Maannakkut soorlu tigusartakkakka eqqarsaatigalugu qaffanikuugaluarpaat Aasianninngaanniit maaniilernermut 5.100 missaaniitilerlugit. Kisianni qaammatip ingerlanerani suunngitsuaraasarput. Assigiinngitsunik pisiortuleraangatta soorunalimi sipaarniarneq, sipaarniarneq taanna ingerlattarparput. Nunatsinni utoqqalinersiallit aappaqarlutik najugaqateqartut 2022-mi 4.144-upput. Siusinaartumilli suliunnaarnersiutisiallit aappaminnik najugaqateqartut 2.584-iullutik. Pilersuisussaatitaanerup kalluaasarnera Kattuffik Utoqqaat Nipaanniit ilisimaneqarpoq. Ilumut utoqqarpassuupput taamatut eqqugaasut, aamma soorlu siusinnerusukkut oqaluttuartarput ilaatigut ima qimattariaqartarsimasut ilaa. Pilersuisussaatitaaneq atorunnaarpat utoqqarpassuit siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit tapisiamikkut aaqqiivigineqassapput. Ani taanna ajornartorsiutaasoq aammalu qaqqutaajuartoq, kisianni aaqqinneqartussanngormat soorunami Kattuffimminngaanniit nuannaarutigisorujussuuarput. Tassami utoqqalinersiallit siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit aapparisamik isertitaat aallaavigalugit aningaasarsiaasa ilanngaavigineqartarnerat Naalakkersuisut atorunnaarsikkusullugu siunnersuut Inatsisartuni ippassaq siullermeerlugu suliaraat. Kut atuuttussanngortinnissaa siunnersuutiginngikkut. Inatsisartunilu isumaqatigineqarpoq atorunnaarsinneqarnissaalu siunniunneqarluni. Taamaattumik Inatsisartuni suliarineqartoq iluatsittumik anguneqarpat januaarip aallaqqaataaniit Hans Peter Christensenip qaammammut aningaasat tigusartagai 3.000 koruunit sinnerlugit qaffassapput. Qiasunngunaannangajapporluunniit. Hans Peter Christensenimi isumaqarpoq aningaasakilliortartilluni pisiassallu akii qaffakkaluttuinnartillugit nerisassat peqqinnarnerusut akissaqarfigiuminaalligaluttuinnartut. Nuliama isertitai apeqqutaatinneqarunnaarpata, uanga pisartagaasinnaasakka qaffappata. Suu, uanga nerilluarnerulersinnaavugut, nakorsiartarnera immaqa akuttulissaaq. Nuannaarutigeqaara taamaaliniarpassuk. Utoqqalinersialinnut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutilinnut pilersuisussaaqatigiinnerup atorunnaarsinneqarnissaanut Naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartuni aappassaaneerlugu oktobarip 19-iani suliarineqassaaq. Naleraq sinnerlugu Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani ilaasortaq Pele Broberg Sisimiunut nuulerpoq kommunalbestyrelsimilu ilaasortaajunnaassalluni. Pele Broberg Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsianut 2021-mi aprilimi qinigaavoq. Taassumalu saniatigut Inatsisartunut aamma qinigaalluni. Kommunimiilli kommunimut allamut nuukkaanni kommunalbestyrelsimi pineqartumi inatsisit malillugit ilaasortaasoqarsinnaanngimmat tunuarpoq. Aasaq manna kommunimut kiisami iseraluartunga nuliara Qeqqata Kommuniani atorfininnikuugami. Meeqqatalu Danmarkimut ilinniariartornerannut atatillugu tamatta Sisimiunut nuuttussanngorluta. Maannakkullu piffissanngormat uunga inatsisit malillugit Sisimiunut aamma nuullunga, Pele Broberg taama oqarpoq. Folketingip ukiua sapaatip akunnerata tulliani aallartissaaq. Oqaluttarfimmilu uani oqalugiartut danskisuinnaq oqalugiartortaqassanngillat. Aallarniinermi qallunaatooqqaalaarlunga sinnera kalaallisuussavara. Siumumeersormi Markus E. Olsen oqaluttarfimmit kalaallisut sisamanngorpat oqalugiassaaq. Taanna Folketingimut ilaasortamut Aki-Matilda Høegh-Damimut ammaanermi oqallinnermiit aqagua ilanngullugu sinniisuussaaq. Naak Folketingip siulittaasoqarfiata kalaallisut oqalugiarsinnaalersikkaluaraanni oqalugiarnissamut atugassarititaasut naammagisimaanngilai. Ilaasortaqatinimi paasisinnaaniassammata oqalugiutini danskisut utinngikkuniuk oqalugiutini danskisuumut allaganngorlugu nutsertussaavaa. Uanga nammineq kalaallisut oqaatsikka oqaatigigukkit taavalu toqqaannaq simultantolkningimik taaneqartartumik toqqaannaq nutserneqarsimasuuppata tamanna uannut oqinnerpaajusussaagaluarpoq pisariinnerpaajullunilu aamma piffissamik sipaarnarsimassagaluarluni, Markus E. Olsen oqarpoq. Umiarsualivik una, tassa Nuup umiarsualivia aasaq manna ulappuffiungaatsiarpoq, ingammik takornariartaassuit tulattut imaaginnavipput. Takornariartaassuit 67 Nuup umiarsualivianut ukioq manna tulapput. Tulattut suli amerlanerusinnaagaluarput, juunimimi silapilunnerani umiarsuit qulit tulanngitsooramik. Nuummi umiarsualivimmik isumaginnittuusut Sikuki Nuuk Harbour tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarput. Qulit tikinngitsooraluartut Nuummi takornariartaassuit tikittut 2023-mi 2022-mut naleqqiullutik marloriaatinngorput, eqqornerusumik oqaatigalugu 52,2 procentimik qaffariarlutik. Umiarsuit takornariartaatit Nuummut ukioq manna tulattut amerlaqataat imaluunniit amerlanerusut aappaagu tulannissaat Sikuki Nuuk Harbourip ilimagaa. Tulannissamimmi aappaagu 2024-mut inniminneereersimasut maannamut 58-iupput. Hollandimi Rotterdamimi inuit pingasut angummit 32-nik ukiulimmit ippassaq sisamanngornermi aallaaneqarlutik toqupput. 32-nik ukiullip inissiami sanilini niviarsiaraq 14-inik ukiulik arnaalu 39-nik ukiulik aallaallugit toquppai ineqarfillu ikuallallugu. Kingorna angutip ilinniarfigisimasani qamani napparsimavimmi angut ilinniartitsisoq 46-nik ukiulik aallaallugu aamma toquppaa. Bij zijn aanhouding rond half vier had hij een vuurwapen op zak. Pasineqartoq unnuakkut sisamat qeqqata missaani tigusarineqarami kaasarfimmini aallaaseqarpoq, aqerlumillu pitarneqarsinnaanngitsumik viisteqarluni. Paasiniaasartutta paasissutissiinera tunngavigalugu angut pasineqartoq kisimiilluni iliuuseqarpoq. Qarasaasiatigut aningaasanik nalilinnik kryptovalutamik taaguuteqartinneqartunut siaruarterivik JPEX pinerluuteqarsimasutut Kinami Hongkongimi politiinit misissuiffigineqaleruttorpoq. Inuit sisamat ullaaq manna tigusarineqartut AP allappoq. Maannamut inuit katillugit 18-it tigusarineqarput. Inuit kryptovalutaatillit 2417-it katillugit 191,6 millioner dollarsinik nalinginik peqquserluffigineqarsimallutik. Actually, for this case, it involved thousands of e-wallets. Qarasaasiatigut aningaasiviit tuusintillit 10 tuusintilikkaanillu qarasaasiatigut aningaasanik nuussinerit suliami uani pineqarput. Qarasaasiatigullu aningaasaatillit kinaanerat isertuussaasarmat kikkorpiaat pinerlussimaneri paasiniaruminaatsorujussuuvoq. Unnuk manna arfineq-pingasuniit Neriuffiit Kattuffiata aningaasanik katersuiniarnera pisarnertut maani kanalimi toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Nappaassuaq kræfti akiorniarlugu katersuiniartoqaraangat suliffeqarfiit, peqatigiiffiit allallu aningaasanik katersuiniaqataasarput. Qaqortumi nunatta ammeriviani sulisut aalisartullu aamma katersuipallassimapput. Nunatta ammeriviani Great Greenlandimi mersortartoq Valborg Poulsen suliffimmini ullup ataatsip ingerlanerani aningaasanik katersuipallassimavoq. Katillit tassa 1400 tungaanut. Ima illorsuup iluani. Qujanarmi. Qaqortumi aalisartut uku aamma katersuingaatsiarsimapput. Taamaalilluni Neriuffiip aningaasat pissarilerpai 12.000 sinnerlugit. Nappaassuarmik kræftimik eqqugaasartut amerlammata ammerivimmi mersortartoq aalisartorlu qanigisaminni aamma nalunngisaqarneqarput. Tassa nalaataqarnikuugama kræftertunngu angajora ikiorusullugu, orninnikuullugu aamma Danmarkimi. Taannaanngilarli. Suleqaterput aamma napparsimagami. Nalunngisaqartorujussuuvunga qanigisatsinnik aamma kammalaatigilluinnakkanni, nappaassuarmi taassuminnga eqqorneqartuni malinnaaffigalugit ullormiit ullormut. Neriuffiit Kattuffiata aningaasanik katersuiniarnissaani. Neriuffiit Kattuffiata aningaasanik katersuiniarnera unnugu arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat malinnaasoqarluassasoq qularutigineqanngilaq. Soorunami malinnaasuunga. Sooqaqa. Malinnaaginnavittarpugut. Taanna naanissaata tungaanut malinnaaffigisarparput nuannertorujussuusarmat. Aallakaatitassiaq soqutiginartorujussuuvoq aamma imaassinnaavoq taava ilai artornalaartut tusaallugit, kisianni nuannersortaa aamma isiginnaarluni nuannersorujussuuvoq aallakaatitassiaq. Biilit. Neriuffik unnugu katersuinialerpat 1880-imut SMS-erluni eqqugassat anginerit pingasut uku apersukkatta aamma pilerigilluinnarpaat. Tassa angallatitaarusukkama. Biilitaarusullungali. Soorunami taperserusullunga annermik taanna pingaanerpaaq. Uanga aalisartuugama piniartuugama soorunami Qooqami misiliigunga. Neriullunga ima arlaatigulluunniit iluaqutaajumaartut taakkua tapiissutikka. Imaanngitsoq umiatsiaq taanna perusullugu. Kisianni tassa taakku aningaasat tunniuppakka neriullunga Neriuffimmut atorluarneqarumaartut. Katersorpagut 4.264.668 kroner. Neriuffiit Kattuffiat siorna katersuiniartitsimmat 4.264.668 koruunit unnuup ingerlanerani isertinneqarput. Unnugu katersuiniartoqalerpat aningaasat qanoq amerlatigisut katersorneqassangatinneraat aamma apeqqutigaarput. Eqqoriaruminaatsilaarpara kisianni immaqa 4 million qaangilaassavai. Immaqa qaangissavai. Immaqa 5 millioningajak. Neriuppunga. Neriuppunga ukioq manna, unnuk manna angineqassasoq 5 millionit. Taava maanna Nuummi Katuamut toqqaannartumik attaveqassaagut. Saqqummiisussammi katersuiniarnissarsuup unnummut arfineq-pingasunut aallartinnissaanut piareerluinnalersimassapput. Andreas Poulsen, nalinginnaasumik maani nikorfaffinni nikorfasaraluarputit. Unnummut katersuiniarnermut saqqummiisussaallutit aallartissinnaanngulingajalivippisi? Tassa taamaappoq, sapaatip akunneri kingulliit ulapputigisagut unnuk manna iluatsinnissaanut piffissanngulerpoq, tassa nalunaaqutaq akunneq ataaseq siuinnaarporluunniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnik, taamaammat piareeringajalertutut oqarutta kukkunerunngilaq. Andreas, unnuk manna akunnerpaalussuit aallakaatitsissagassi, kisivit saqqummiisussaasimagunanngilatit, naak ilatit? Taamaappoq, kisimiinnavianngilanga aamma værteqateqassaanga arnanik marlunnik. Taakkua immaqa massakkut pinnersartileruttorput imaluunniit pikileruttorput. Kisianni aamma tunutsinniipput inuppassuit, suliffeqarfippassuit, unnuk manna aallakaatitsinissatsinnik piviusunngortitseqataasut. Taamaammat ilumoorputit, unnuk manna kisimiinnavianngilanga suleqateqassaanga. Tassa ukiorpaalukasinngormata Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnera aallakaatinneqartarluni. Ukioq manna, ukioq mannamita suna siuliani allaanerussutigissavaa? Tassa ukiut kingulliit maani Katuaminngaanniit TV-kkut toqqaannartumik nunatsinni katersuiniaraangatta ingammik Neriuffimmut. Periuseq inuit maani ilisarisinnaassavaat tassa maani suuffami oqaloqateqartarumaarpugut. Sinerissatsinni maani Nuumminngaanniillu ilanngutassiaqartarumaarluta. Nipilersortoqartarumaarpoq. Uagullu maani aningaasanik tunisiartortunik aamma oqaloqateqartarumaarluta. Soorunami aamma call centereqarpugut, inuit kiinnat nipillu ilisarnartut, inuit sianerfigisinnaasaat. Taamaammat imatut ingerlariuseq allaanerujussuunngilaq, taamaallaat ukioq manna qulequtarivarput kræftimik napparsimasut ilaqutaasalu atugaat. Taamaammat taanna unnuk qulequtaralugu ingerlatissavarput. Qanoruup naannginnerani isiginnaartussammita qanoq qilanaartuusilaarsinnaavigit? Tassa eqqartugarput, qulequtarisarput sammisarput, sakkortuujugaluarpoq misigissutsitigut, tassa nappaassuaq kræfti. Sunniuttarnera napparsimasumut ilaqutaasunullu oqimaattaraluarpoq. Kisianni misigissutsit assigiinngitsut, soorunami inuinnaagatta, misiginneqataanerit, nuannaarnerit, allallu inuppalaartumik unnuk manna ingerlattussaagatsigu taanna qilanaarutigisinnaavaat. Aamma imaassinnaaratarsinnaavoq tupaallannartoqaratarsinnaasoq unnuup ingerlanerani, tassami katersuiniartarnerni naatsorsuuteqartanngilagut qanoq aningaasanik angusaqassanerluta. Kisianni nipilersortut, oqaluttuartut, allatigullu paasissutissat, inuit taakku qilanaarutigisinnaavaat. Andreas, qujanarujussuaq ilanngutassiilaarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Taamaalilluta septembarip qaammat naggammik Qanoruumi nutaarsiassat naavagut unnuup sinnerani Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnerani aliikkusiaatigalusi katerseqataalluarisitoq, unnussiorluarisi.